Koklo kɛtee, ni eku sɛɛ koklo kɛba. Jeŋ yɛ koklo, jeŋ yɛ koklo lonto. Afi eyabɔle, ni afi ebasaa enina wɔ. Miha maŋbii fɛɛ afi oo afi, afi naa akpele wɔ, wɔfee moomo. Wɔye Gbo, wɔye Gbiɛnaa, alɔnte diŋ ko akafo, akabote wɔteŋ. Wɔsaa gbɔ bene wɔyɛ nɛkɛ nɔ. Tswa omanye aba, Okangbea. Abato Teshie etsɛ. Ni wɔna fe afi 300. Obaana Aŋlɔ ta. Wɔshiabii lɛ, mɛi pii tee ni amɛyabɔ mɔflɔ. Mɛi komɛi tee Lomé. Mɛi komɛi tee Abidjan. Mɛi komɛi tee Benin. Shi ni awo gbɛtsɔɔlɔ nɛɛ, efee yiŋ akɛ he ni mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ, ebaatao. Hewɔ nyɛsɛɛ, yɛ afi nɛɛ mli nɔŋŋ, wɔ Teshie Aflao maŋ ni yɔɔ jɛmɛ, Teshiemɛi yato, amɛjɛ shia nɛɛ, ni maŋtsɛ sane gba amɛnaa. Hewɔ wɔtee wɔyato maŋtsɛ Tɔgbe Kpambi, Nii Tɔgbe Kpambi Vejesu. Hewɔ ŋmɛnɛ nyɛna lɛ kɛ Teshie Aflao bii fɛɛ, kɛ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ nyɛ ko naa kpɔ yɛ Lomé, Bagidan, kɛ Adidogome, amɛ fɛɛ amɛbafata wɔhe, ni wɔkɛyeɔ afi nɛɛ. Teshiemɛi ana ale akɛ talɔi kɛ akutsei yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni yɛ mɔ fɛɛ mɔ be ni eba kɛ he ni ato kɛyashi. Mɛi komɛi, mɛi ni basa egbee kwraa, kɛjɛ shiɛmɛi ni bato maŋ, amɛ fɛɛ amɛyɛ shikpɔŋ aahu kɛyagbe ŋshɔnaa. Mɛi ni ba nyɛsɛɛ nɛɛ nɔŋŋ, amɛshikpɔŋ eshɛɛɛ ŋshɔnaa. Amɛji Kukplambii. Ŋmɛnɛ Kukplambii kɛɛ amɛbato maŋ, amɛyɛ maŋ nɛɛ mli dani Krɔbɔbii ba, amɛyɛ maŋ nɛɛ mli dani Lɛshibii ba. Hewɔ amɛ, amɛyeɔ maŋtsɛ. Ni efee wɔ naakpɛɛ. Ejaakɛ baashɛ afii 4 mli nɛɛ, osɔfo nukpa ko ni atsɛɔ lɛ Reverend Prophet Martey, ekɛɛ lɛ ji mɔ ni etoɔ maŋtsɛ yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔyaŋmala woji akɛ wɔbaato maŋtsɛ. Ni wɔte shi wɔkɛshi lɛ. Ateŋ Agboi Restek, ni abi lɛ akɛ kɛ eye osɔfo, ekwɛ osɔfo lɛ, kɛ eye aahu ni eba shia, ebɔ mɔdɛŋ ni ekɛ Bible agba sɛɛ, ekɛ aya akawo maŋtsɛ sane mli. Asomoaŋ amɛ fɛɛ amɛye akɛ amɛji mɛi ni amɛyeɔ maŋtsɛ yɛ maŋ nɛɛ mli. Hewɔ ato oblanuu ko. Ni oblanuu lɛ kɛɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, ebaaye Teshie maŋtsɛ. Kɛjɛ afii 3 nɛɛ, wɔnako toiŋjɔlɛ yɛ maŋ nɛɛ mli. Abaala gbɔmɛi ehiŋ gbɔmɛi la. Abaashwa kpekple ehiŋ kpekple shwamɔ. Ejaakɛ ekɛɛ ja ena maŋtsɛ eye. Wɔ Teshiemɛi akɛɛ akrɔma do kpo. Ni efee wɔ naakpɛɛ akɛ kɛbashi ŋmɛnɛ Krɔbɔmɛi yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni amɛteŋ mɔ ko eko ko sa akɛ kɔ egbugbu amɛ. Jeee kɛ wɔyɛ biɛ nyɛba. Agbawebii yɛ biɛ, amɛfee dioo, Klebii yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ ha maŋ efee jijajija. Nɔ ni wɔtaoɔ ni maŋbii ale ji akɛ shi blema kpaa nɔ atsaa. Ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ taflatsɛ online mli loo nyiɛ. Hewɔ awo maŋtsɛ, ni ji gbɛtsɔɔlɔ Nii Ashitey Akomfra, agazette lɛ yɛ Regional House of Chiefs. Wɔha amɛle akɛ dani afi nɛɛ baagbo aahu lɛ, wɔ Traditional Council lɛ, abaagbele naa, koni wɔ fɛɛ wɔya nɔ bɔ ni esa. Mɔ ko mɔ ko tsui akafa. Shi kɛ ota shi ni okɛɛ ojoo he sane lɛ, wɔsɛɛ baafo he sane. Mɔ ko sane lɛ, mɔ ko sane lɛ. Tswa omanye aba, Okangbea. Afi oo, afi oo.